Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labour comme d'habitude, hein, avec Ticia Ramacha. Koman sa va, Ticia ? Bonjour Jean-Claude. Ou lé bien ? Ah, ou mèm. Moin lé bien, moin lé bien, kom on di. Ou la pas oir anou in ti kou ? Bin, moin la pas oir azot, é voilà, nou la bien manzé. Mèrsi pou linvitasion. Ou la bien shanté osi avèk dé politik ki té la cet après-midi osi, parske nou lé an sézon politik osi, hein. Ah oui, sera pou le moi de mars lané proshèn, hein, pou vote le mèr. Oui, voilà, voilà. On rencontre des maires ici et des potentiels maires ici. É le mèr i shant an plis, hein. Nou va pa dir kèl komine, nou va pa dir rien. Si ou lé la zordi, sé parske, ouais, ou pas in ti kou pou dir anou orevoir. Bin voilà, moin la pas isi sur Kanal Austral pou dir azot ke je serai en l'Hexagone bientôt, Jean-Claude. Oui, ouais. Voilà, en l'Hexagone, vacances depuis, ça va faire dé moi laba. Dé moi, mi sar laba. Dé moi, sa shant in pé laba pou bann zorèy laba. In ti pé partou, partou. Ouais. Bin voilà, la shanson ke zot i va antann anou dan in instan, ke mi sa shant sa osi laba. Ouais, ouais. É pi pou dir osi, sa fé 18 an ke ma pa retourné an Frans, hein. Ou la véki lontan an Frans, ou non ? 35 an. Ou la véki 35 an an Frans é ou lé vni a La Rényon. É apré, kan ou la arivé, 35 an, 18 an, ou la rèsté isi, ou la pa parti ditou. Moin la pi parti ditou. Kan ou lavé in shagrin d'amour laba, ou té vé pa alé oir ali, koi. Non, lété pa pou sa. Bin alor, mé poukosa ou la pa retourné an 18 an konmsa ? Bin parske ou lavé pi d'atash laba dirèk ditou ? Ah non, amoin sé mon île, sé mon île, vni instalé définitivman, é voilà. É la, o bout de 18 an apré, é je retourne la France, la France, é voilà. Je suis en France en ce moment même, hein. D'accord, ouais, ouais. É voilà, ke la ke zot i voi an se moman la, nou lé pou fé interview, bin an se moman mèm, je suis en France. D'accord. Ou pas a Marsèy, ou di amoin ? À Marseille, oui, je suis à Marseille, oui, voilà. Et après, je vais aller aussi. Èl la di ke ou pas a Marsèy, ou gingn laksan tout suit, ou la ? Bin oui, ke j'ai resté 35 an laba, Jean-Claude, hein. À Marseille ? Ah oui. Ah, d'accord, d'accord. Et à Martigues aussi. On passe un petit coucou, les habitants de Martigues aussi. Ah, d'accord, d'accord. Pou rès pa solman Marsèy, sa osi in ot koté. Et oui, je vais aller à Lourdes aussi, hein. Ça, c'était dans... Fo alé prié in pé kan mèm. Ah oui. Ouais. J'en ai vraiment besoin, hein. Ouais, ouais. Ah oui, oui. Apré, ou pas in pé a Paris osi ? À Paris, Paris, j'arrive du côté de Paris. Ah oui, Paris. Ouais, ouais. Alor, sa shant Malagi, Malagi laba ? Non, la plito, la, i lès in pé Malagi dèrièr. La, i va shanté in pé le nouvoté. Ouais. Il y aura du zouk aussi, par rapport qu'il y en a des Antillais, hein, comme on dit, de la Guadeloupe, 971, hein, je viens aussi pour chanter du zouk pour vous. Ah, d'accord. Koman sa sé fé ke ou la désid tar konmsa d'alé retourn in ti pé laba ousa ou té lé an lontan, hein ? Alors, pourquoi j'ai décidé tard comme ça ? C'est un petit truc, comme on dit, c'est quelque chose que, quelqu'un qui m'a fait changer d'avis. Ah bon ? Que, ben voilà, que c'est grâce à lui aussi que je retourne en métropole, ben voilà. Ah bon ? Voilà. Ouais, ouais. Lamour lé mignon, ouais. Si on peut dire, voilà, si on peut dire l'amour, le bonheur, l'amour pour tout le monde, le bonheur, tout ça. Et puis des très bel accueil et les gens, parce que je fais l'animatrice aussi, hein, sur TikTok. Ah ouais, animatris koi, oh. Ben, c'est comme ça. Koman ou pé èt animatris sur TikTok, hein ? Ben, c'est comme ça que je puisse avoir pour partir en métropole. Ah, TikTok si i pèy bien ? Non, c'était pas avec l'argent, c'était pas TikTok. Ah bon ? C'est en animation et c'est comme ça que j'ai eu des contacts en métropole, hein. Ah bon, d'accord, d'accord, voilà. Ah oui. J'ai des contacts qui m'a dit : « J'aime bien ce que tu fais, tu passes de la bonne musique et tout ça, et tout ça, et cetera. » Et la soirée laba, li lé pa la, koman ou fé, hein ? Ben, c'est lui qui viendra me chercher, alors. É si li vien pa, ou ? Ah, si. Si sété in fake, si sété in trik ou, ou koné, n'importe quoi. Alors, les amis, attention, Jean-Claude, il aime bien faire rire. Sur Internet, là, hein. Ah, bah oui, mi èm bien fé rir, moin. Il est comédien, il est comédien. Non, mé moin, mé komik, moin, bien sûr, bien sûr. Mais moi, ça me fait plaisir, franchement, si c'était pas lui, je peux le dire, il va se reconnaître, hein. Li la anvoy le biyé pou ou ? Aujourd'hui, ah, ça c'est privé. Sinon, ça, aujourd'hui, je serai pas en métropole. Ah bon ? Et aussi, pour dire aussi, je fais un petit coucou les personnes qui m'avaient aidé à avoir le billet aussi. Alors, du côté de les personnes qui ont fait une aide alors, je pense que tu connais ça. Comment on appelle ça ? Kanal Teti. Ah non. Ou la domann in ti pé LADOM, voilà, laba, la Région laba, de donn aou. Non, c'est pas avec la Région, c'est avec LADOM aussi, les amis, hein. Si zot i vé pou venir en France, merci aussi à LADOM, hein. C'est grâce à vous aussi que je pars en métropole au bout de 18 ans après. Mé LADOM, sé la Région aussi. Région Réunion. Et oui, et aussi, je fais un petit coucou les deux dames qui m'a rendu service, qui ont fait, tout fait pour moi pour avoir la moitié billet d'avion, on peut pas dire un billet plein, hein, Jean-Claude, hein. Ouais, mé apré, kan ou ariv laba, koman ou viv apré laba, na kamarad, na zami, bien si mésyé la vi trap pa ou. Il y en a tout, tout. Ah bon. Tout ce qu'il faut, parce qu'on part pas en France comme ça, hein. Bah oui. Et c'est pour ça, avant de partir, je dis, comme tu restes pas pour les fêtes ici, allez faire un petit tour sur Kanal Austral pour souhaiter azot bonne année. Ah, bah oui, ouais, ouais. Et voilà, ma la pans aou. Et aussi, koman la ariv isi en 2007, kosa ou la fé pou moin, ou la fé un joli clip. Bah oui, ouais, ouais, ouais. Ou rapèl de sa. Et le clip, nou la fé en 2008, en 2009, non ? Ouais, 2008, sa. En 2008. Oui, ouais, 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 on a 17 ans de cela. La voile de la mariée, c'était mon premier clip, je t'avais dit, Jean-Claude. Ah, ouais, ouais, ouais. Et ça tourne toujours dessus YouTube, hein. Eh ben, dis donc, eh ben, dis donc. Ou la di amoin konmsa, kan ou sa ariv laba, ou sa inspir aou in ti pé, ou sa ékri in pé, ou sa pa ékri ninport koi, ou sa ékri du zouk. Voilà, moin, mé ou, Gwada, Guadeloupe. À mon avis, la Guadeloupe, laba, lé pa in ti pé Guadeloupéen, i sa ti vien trap aou la, aéropor la. Non, mé mi koné pa, moin, pétèt, hein, qui sait. Il y en a de tout en France. En France, il y a des Zoreils, il y a des Créoles, il y en a de tout. Et na Martiniquais, Guadeloupéen aussi. Ah oui, c'est des amis vraiment cool et vraiment, voilà. Peut-être le retour, comme je dis, Jean-Claude, hein, ou on ira pas tout seul, avec un zouk love. Ou non, ou, ou bien, ah non, mi kroiyé ke sé, on sera avec un nouveau titre, ou sa avoir un monsieur dans votre valise. Non. Si c'était possible, hein, ça aurait été bien. Ah, i gingn pa, i gingn pa, i pèy la douane pou li osi. Ouais, ben, mi konpran. Et il aime faire rire les amis, attention, hein. Oui, pourquoi pas. Mais j'en ai un zouk aussi qui s'appelle Reste là baby. Ouais, ouais. Mais je compte de faire vraiment un zouk love, hein, mais avec des vrais musiciens en métropole, c'est-à-dire musiciens antillais. Ouais, ouais, ouais. Voilà, qui fait vraiment un zouk de la base spéciale antillaise. D'accord, alors, d'accord. Donc, sa retrouv in ti pé la famille aussi laba, non ? La famille, on fait aussi un petit coucou à Madame Faudélie, ma sœur, ma sœur de cœur, hein. On fait un petit coucou aussi, les amis du côté 28, hein. Et voilà, qui m'attend aussi là-bas, du côté 28. Et aussi les Parisiens, les Parisiennes, des Réunionnais qui se retrouvent là-bas, des Antillais qui m'attendent. De bras ouverts, il m'a dit, on t'attend, bras ouverts, hein. Ouais, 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 ouais. Kan i ariv laba, sé pa lé bra ouvèr, sé dra ouvèr, hein, pétèt, hein, défoi, on ne sait jamais, hein. Aussi, laba, la. Ah. Hein. Ah, i fé fré, la. Koman sa fé, la, ou sa ariv laba, gard koman ou lé abiyé isi, dopi 18 an, gard koman ou lé abiyé, ou, an ti tenu léjèr, la, koman sa fé ? T'inquiète pas, il y en a de tout pour tient chaud, il y en a de tout, que des vêtements chauds, tout ça, oui. Ouais, ouais. Je suis très content de, franchement, ouais. Ouais, mi konpran ke ou lé kontan pou partir. Banna la di amoin, aport létshi, mé mi domann aou in pé, ou di amoin, non, lé pa mir. Ben, lé pa mir, ou la pa vi létshi isi, koman i lé, lé ankor vèr, ouais. C'est dommage, les amis, il y en a pas, il y en a pas létshi. Ben voilà, hein, comment on peut faire, on peut pas amener létshi pou zot, hein. Ou pa tro, tro, ouais, hein. Et donc, ou revien an janvié. Voilà, je reviens le mois de janvier, ben voilà. 2 mois là-bas, c'est déjà pas mal, hein. Bien sûr, bien sûr. Sa lès aou fé in ti shanson pou nou, la. In ti morso ke Ignace Almar la shanté, hein. Oui, il y a pas que Ignace, et moi aussi, j'avais fait une reprise là-dessus, Jean-Claude. Et c'est pas la première fois, on chante ça aussi, on l'a déjà fait, hein. Ouais, ouais. Mais là, aujourd'hui, franchement, on avait envoyé un petit live. Zot i va voir dans un instant, avec ce fameux monsieur le maire qui va nous accompagner. Hein, li lé pa ankor mèr, li lé kandida. Enfin, monsieur, candidat. À la mairie du Tampon. Excusez, excusez, excusez les amis, je suis pas... Alfredo Fontaine, qui était avec nous ici et qui est candidat aux élections municipales 2026 dans la commune du Tampon. Voilà. Et qui est aussi artiste, artiste aussi. Je le connais, ça fait un bon moment, peut-être lui qui me connaît pas. Je le connais, hein. Et il va m'accompagner en chœur. D'accord. En chœur avec, et lui, il va dire, roul pa moin, aïe, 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 mon coco. Et on y va, les amis. Alors, je te laisse annoncer. Koman sa fé in ti kou an a cappella konmsa, la shanson ke sa fé la ? Hein ? Kan moin la ariv dan bal, ma la vi aou dan fon la sal. Mon kèr la fé boum boum, ma lavé ont, lavé tro d'moun. Sirtou dé troi manzèl, té pou fé zot ti dantèl. Moin la avans troi ti pa, ziska moin la gingn toush tron bra. Sé parti avèk Aïe, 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 mon coco. Allez, bon, en tout cas, merci beaucoup, Ticia Ramacha. Nou retrouv in proshèn foi, alor, lé bon ? Allez, la France, mi ariv, mi di azot, à bientôt. Et voilà, mi mèt mon doi la, l'affiche, elle est là, les amis, regardez, c'est là. Le numéro de téléphone sera affiché en dessous. La France, mi ariv. À bientôt. Na retrouv. Eh bon, merci Ticia. Nou retrouv osi la semaine prochaine dans d'autres émissions. Merci beaucoup. Nou fini sèt émisyon-la avèk la shanson de Ticia an live isi avèk Milien Chemignal à la batterie, avèk Malo à la guitare, moi à la basse, et puis après... Et je vais rajouter quelque chose, le dernier. Oui. Et le clip aussi, Mèt lé koulèr péi, qui sera après de ce live. Et le clip de Mèt lé koulèr péi, les amis, regardez bien parce que là-bas, mi sa shant Mèt lé koulèr péi pou zot. Lé bon, d'accord, alors. Allez, nou retrouv la semaine prochaine dans d'autres émissions, hein. À bientôt. Moin la ri dan bal, moin la fé atwé dan fon la sal. Mon kèr la fé boum boum, moin la fé ont, èl lavé tro d'moin. Si a dou dé trwa mamzèl lété pou fé zot ti dantèl, moin la avans trwa ti pa ziska moin la gingn pi konprann. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo, asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé bèl amoin. Wé, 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 mon ti chou, i pran pi si moin. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo, asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé bèl amoin. Wé, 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 mon ti chou, i pran pi si moin. Dopi samdi pasé la, mi gingn pa oubli atwé. Nou la fé dé ti dans, vréman nou lété dan lanbians. La ri dé ziat matin, tout la shans se mèm ti refrin. Domin, anou va nou oubli pa nout ti randévou. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo, asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé bèl amoin. Wé, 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 mon ti chou, i pran pi si moin. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo, asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé bèl amoin. Wé, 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 mon ti chou, i pran pi si moin. Dopi samdi pasé la, mi gingn pa oubli atwé. Nou la fé dé ti dans, vréman nou lété dan lanbians. La ri dé ziat matin, tout la shans se mèm ti refrin. Domin, anou va nou oubli pa nout ti randévou. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo, asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé bèl amoin. Wé, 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 mon ti chou, i pran pi si moin. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Sa lé tout in ti mo, asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé bèl amoin. Wé, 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 mon ti chou, i pran pi si moin. Wé, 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 mon ti chou, i pran pi si moin. Wé, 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 mon ti chou, i pran pi si moin.